Nây, kăp kơl khân păng, tay kri khân păng ăp mông, ăp nar bu rih, u Khen du geh nau ji tâm trôch, đường ruột nê, Kôranh Brah ơi, may kơl păng, ăn kơman ji kuet, tâm săk jăn u Khen, tăk nar, ngăch bral, gay ma mât rmei, tâm bar hê u sai khân păng, dôl gŭ, nar aơ ưm bơ̆, mâu geh oh nô, ôi wa knŏng maak, geh phung chroh, oh nô ndŭl mpôl, jao ma, ơ Brah Ndu ăn hên gah tơngap tâm gop mông ađŏng, kon mâu geh drăp ndơ, prăk mah, kon mâu geh amoh Kôranh Brah Yêsu Krist, gŭ ndrel u Khen che Khen, gŭ ngăch bral ndrel ma kon păng, sau păng, klay, ƀăn păng, ta ƀon ri, ăn ngăch bral tâm ban lĕ, ndrel ma ngih Brah Ndu may ta, i lĕ rngôch phung chroh gưng kan, ăn hên gah tơngap, ơ bơ̆, mông ađŏng kon nhhơr jao u Khen che Khen tâm ti Kôranh Brah, ăn ŭt rŭ, kăp kơl khân păng, mât kơl khân păng, tâm ti nau yô̆ Kôranh Brah, ơ bơ̆ Brah Ndu, kon jao lĕ nau moh kon Brah Yêsu Krist.